Ọni Kristi, sister vwọ rẹ Ọghẹnẹ ru okpemu rode kẹ re si testimony. Ọ kpọ orọnvwe for 16 years, there was no child. She was having series of miscarriages. And she went for fervent prayer in a church. After the prayer, God decided to answer her speedily. And she conceived. But the husband was still doubting. "Not be today you don dey get belle." And she said, "God, this one must stay." As God may have it, the woman delivered successfully without tears. And they gave thanks to God in a grand style. The next day they decided to travel. As they were traveling along the road, the Bololo of Oruena went ahead of them to wait for them. And they had a fatal accident. The man fell to one side, the woman fell to one side. People came to their rescue, the car was beyond repair, and their baby was behind the car. The woman was shouting, "My baby, my baby." Everybody was saying, "Madam, we not see pikin for inside this motor." They were looking for the baby. Suddenly, somebody from across the road in front of one furniture workshop was shouting, "Una don leave una pikin for here o. Una dey across dey do aproko of accident. Who leave pikin for here?" When they went there, it was God that carried the baby from the car and took the baby to the other side of the road to front of a furniture workshop. Ọghẹnẹ da ta emu kpahen wẹ, ọ must ruẹ gba, no matter how the plans of the devil may look like. This day, God is going to favor somebody with another big testimony in Jesus' name. Amen. Abọ o. Okay. Where is Chief Honorable Efe Godfrey of Oburuku? Oyibo. Ọghẹnẹ ruro. Chief Honorable Arthur Akpọghwoghwo. Honorable Commissioner, Ọghẹnẹ ruro kẹ wọ. Ege, ege, Ogula. Chief Stephen Ọghẹnẹvwerhẹ Okoro. Duri Ọghẹnẹ ọbe fro tọ Kingdom. Are you there? Ẹhẹ. Ebe, abọ o. Ọghẹnẹ oruro, oruro yo oruro. Ọghẹnẹ oruro, obo rọ da ekpahorẹ na. Eh. Oruro yo oruro, eh, Jihova oruro, obo rọ da ekpahorẹ na. Oruro, oruro yo oruro, Jihova oruro, obo rọ da ekpahorẹ na. Oruro yo, oruro yo, oruro, obo rọ da ekpahorẹ na. Maybe they have prayed for you that you will be a mother of many children. Believe the Lord your God, you shall be established. Believe in his prophet, you shall prosper. Just receive it. If you are believing God for something special, as you are hearing the song, I say, "Take your own in Jesus' name." Receive that baby in Jesus' name. Amen. Receive that contract in Jesus' name. Amen. Receive that new name in Jesus' name. Amen. Hey. Ọghẹnẹ oruro, oruro yo oruro. Ọghẹnẹ oruro, obo rọ da ekpahorẹ na. Hey. Ọghẹnẹ oruro, oruro, obo rọ da Oruemu no ru emu. The all sufficient God. Jehovah plenty plenty. Jehovah kemu kemu. Jehovah emu eje rere. Jehovah overdo. Ọghẹnẹ nene wẹ. Wu nyẹ tavwanre ihwo rẹ akpọ ra wẹ vwọ kẹ wẹ. Kpekpe ya mrẹ kodi, ekodi ghwrẹ gbe, nuyere ọfa ra ya kuare na. Hey! Ọghẹnẹ wo yoma e, o solo bru wẹ mi eruwe do. Ọghẹnẹ wo yoma e, solo bru wẹ mi eruwe do. Ọghẹnẹ wo yoma e, solo bru wẹ mi eruwe do.